Joshua bung 15. Judah comi ram. A hnuailam ih ram cu Judah hrin mi innsang khat ciar ih comi ram a si. An ram cu thlanglam ah Edom ramri ihsin thlanglam bik ih Zin nelrawn tiang a si. Hi thlanglam an ramri cu Tipi Thi ih thlanglam tikel ihsin thlanglam ah a vung ih Akrabbim tlangkawn ihsin Zin tiang a si. Cule Negev ihsin Kadesh Barnea tiang a hung ih Hezron a lan ih Addar tiang, cule Karka lamah a feh ih Azmon lam ih a feh hnuah Izipt ramri ih tiva thlun in Mediterranean tifinriat a thleng ih cutawkah a net. Judah ram ih thlanglam ramri cu cubangtukin a si. Nisuahnak lam ih an ramri cu Tipi Thi a si ih saklam ah Tipi Thi sungih Jordan tiva a vung luhnak kaa tiang a si. Cutawk tikel ihsin saklam ramri a thok ih Beth Hoglah le saklam sinah Beth Arabah tiang a si. Cutawk ihsin saklam ah Bohan ih lungpi tiang. Bohan cu Reuben ih fapa a si. Cule Akhor, harsatnak horkuam an timi ihsin Debir tiang saklam ah a hung so ih horkuam thlanglam kap ih a ummi Adummim tlangkawn a vun hoihtu Gilgal lamah a kel. Cutawk ihsin En Shemesh ih cerh pawl le En Rogel lamah a phei ih Hinnom fapa ih phairawn an timi ihsin a so ih Jerusalem khua a umnak Jebus tlangtluan ih thlanglam ah a hung. Cule Refaim phairawn ih saklam zim ah nitlaknak lam Hinnom phairawn thawn a zawn-awmi tlangzim ihsin a hung. Cutawk ih tlangzim ihsin Neftoah ih cerhti umnak ah a hung ih Efron tlang kiangih khawpi pawl a hung thleng. Cule Baalah asilole Kiriath Jearim lamah a kel ih Baalah ih nitlaknak lam ihsin Seir tlang a vel ih Jearim asilole Kesalon tlang ihsin Beth Shemesh a vung thleng ih Timnah a lan. Cule an ramri cu Ekron ih saklam tlangtluan ah a hung feh ih Shikkeron lamah a kel ih Baalah tlang a lan hnuah Jabneel a thleng. An ramri cu Mediterranean tifinriat a thleng ih cutawk cu a netnak a si. Nitlaknak lam ramri cu Mediterranean tifinriat a si. Judah hrin sungkhat pawl ih ramri cu a tlun ih kan timi bangtukin a si. Kaleb in Hebron le Debir a neh. Bawipa in Joshua hnenih a sim bangtukin Judah hrin Jefunneh ih fapa Kaleb hnenah Judah mi pawl ih ram a hrekkhat cu a pek a si. A cuih khua pakhat cu Hebron a si. Hebron cu Anak ih pa Arba ih khawpi a si. Cutikah Anak ih fapa pathum Sheshai, Ahiman le Talmai pawl cu hi khua ihsin a dawi suak. Cuih hnuah Kaleb cu a feh ih Kiriath Sefer ti ih an rak kawh ṭheumi Debir khuami pawl a do. Cutikah Kaleb cun, "Kiriath Sefer khua a neh theitu cu ka fanu Aksah ka pe ding," tiah a ti. Cule Kaleb ih unau Kenaz ih fapa Othniel in cuih khua cu a lak. Curuangah Kaleb in a fanu Aksah cu a pek. A pasal Othniel hnenih a thlen tikah a pa Kaleb hnen ihsin lo pakhat dil dingah a pasal Othniel cun a rak fial. A fial vekin a pa Kaleb hnenah cun laak in a va feh. Laak par ihsin a ṭum tikah a pa cun, "Ziangso na poi?" tiah a rak sut. Cutikah Aksah in, "Thil ka lo dil duhmi a um. Negev ramcar ih ram i pek ruangah tikhur kan ṭul ih i zaangfak hram aw," tiah a ti. Curuangah a pa cun saklam tikhur le thlanglam tikhur a rak pek. Judah ram i khuapi pawl. Judah hrin an innsang ciar i an comi ram cu hihi an si. An comi khuapi pawl Edom ram kiang i a ummi thlanglam bik khuapi pawl cu Kabzeel, Eder, Jagur, Kinah, Dimonah, Adadah, Kadesh, Hazor, Ithnan, Zif, Telem, Bealoth, Hazor Hadattah, Kerioth Hezron asilole Hazor, Amam, Shema, Moladah, Hazar Gaddah, Heshmon, Beth Pelet, Hazar Shual, Beersheba, Biziothiah, Baalah, Lim, Ezem, Eltolad, Khesil, Hormah, Ziklag, Madmannah, Sansannah, Lebaoth, Shilhim, Ain le Rimmon an si. A kiangkap i khuate pawl thawn an zate in khua 29 an si. Tlang hram i khuapi pawl cu Eshtaol, Zorah, Ashnah, Zanoah, En-gannim, Tappuah, Enam, Jarmuth, Adullam, Sokoh, Azekah, Shaaraim, Adithaim, Gederah le Gederothaim an si. An kiangkap i khuate pawl thawn an zate in khua 14 an si. Cuih tlun ah Zenan, Hadashah, Migdalgad, Dilean, Mizpah, Joktheel, Lakhish, Bozkath, Eglon, Kabbon, Lahmam, Kithlish, Gederoth, Beth-dagon, Naamah le Makkedah khuapi pawl tla an tel. An kiangkap i khuate pawl thawn an zate in khua 16 an si. Khuapi dang pawl cu Libnah, Ether, Ashan, Iftah, Ashnah, Nezib, Keilah, Akzib le Mareshah an si. An kiangkap i khuate pawl thawn an zate in khua kua an si. Cun Ekron khuapi, a kiangkap i ummi khuapi le khuate pawl le Ekron le Tifinriat karlak i ummi Ashdod khua kiang i khuate pawl tla an tel. Cule Ashdod le Gaza tla an kiangkap i khuate pawl thawn an tel i Izipt ramri i tiva le Mediterranean Tifinriat a thleng. Tlangpar ram i khuapi pawl cu Shamir, Jattir, Sokoh, Dannah, Kiriath-sefer asilole Debir, Anab, Eshtemoa, Anim, Goshen, Holon le Giloh an si. An kiangkap i khuate pawl thawn khua 11 an si. Cule a dang khuapi pawl cu Arab, Dumah, Eshan, Janim, Beth-tappuah, Afekah, Humtah, Kiriath-arba asilole Hebron le Zior an si. An kiangkap i khuate pawl thawn khua kua an si. Cule Maon, Karmel, Zif, Juttah, Jezreel, Jokdeam, Zanoah, Kain, Gibeah le Timnah tla an si. An kiangkap i khuate pawl thawn khua 10 an si. A dang khuapi pawl cu Halhul, Beth-zur, Gedor, Marah, Beth-anoth le Eltekon an si. An kiangkap i khuate pawl thawn khua ruk an si. Cuih tlun ah Kiriath-baal asilole Kiriath-jearim le Rabbah tla an tel. An kiangkap i khuate pawl thawn khua hnih an si. Nelrawn ram ah Beth-arabah, Middin, Sekakah, Nibshan, Ci khuapi timi, En-gedi khuapi pawl an um. An kiangkap i khuate pawl thawn khua ruk an si. Asinan Jerusalem i a ummi Jebus mi pawl cu Judah mi pawl in an dawi suak thei lo. Curuangah Jebus mi le Judah mi pawl cu tuihsan tiangin Jerusalem khua ah an um tlang a si.